Please. Ka kun jero pa o. Kiberi. Kino mar ka bu le. But the great, the great comedian. Thank you very much. Ladies and gentlemen, put your hands together for the great comedian here. DJ, you wanna go on now. Yeah, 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 yeah. Ayeke gam lɔ ke cuɛɛr ëbɛ̈n dhar, ëbɛ̈n dhar. Yen kë loi rot. An, ayuk lɛc kueer ke cam mutura. Ye dɔm alë mutura ku looi lë ku tɛ̈ɛ̈u. Ë tɔŋ thii aɣeer ë wei. An, abuk ya tëk. Wok ke tïŋ guɔ lɔ thiaak. Awun ke ye dɔm alë ku tɛ̈ɛ̈u. Ku jɔ le nyan, ayï wën nhiaar alë bï tïŋ cï tɛ̈m ë six pack. Kan tïŋ, kan tïŋ, kan tïŋ. Go nyan alë ye six pack, ba ya rɔ bɛ looi cï kï gam yɔn weŋ. Eh? Tëna ë rɔ yɔn looi tëna cï kï den yɔn looi ba ka da cï go ba ke fɔl ara ka riɔl go. Wɔ kɔc. Ka ŋiɛc kë awël ë wɛ̈ɛ̈r thii, jam mutura acïn pïu tɔ̈u, wën tëna yï ke looi, wën ke ke looi lë. Acïn pïu tɔ̈u thaban ë tëdɛn ë mutura. Ë jɔl ë nyan abï kënë adï, a ŋot ya kan. Awën ke jɔ kɔɔr bïk wëu jɔ cuat bï, ku jɔl ë nyan akën yen amit arëët. Ë suppose bïk jɔ looi hotel. Because mutura ë jam de cït cïn hotel muc, lui thok ku wɛɛl, cï ke gam ke wɛ̈ɛ̈r thii. Alueel ë suppose bïk jɔ looi hotel, ago ya cam hotel, go nyan lueel nyan akën rɛ̈n ka thöl wëu ke make up. Go ë riɛl arëët. Yen kë loi rot wo ŋɔl wo piɔl guɔ arëët. Thank you. Kërɛɛc kë loi rot, an lɔ kɔ̈u wäraan yen ë cɔl Ayuel Weekend. Good. Kɔn aköl cï thaa 1. Du wä nyuɔɔc nyïïk ke diäk nyan tök ke tɔ ciëën ënë. Yen ke wo piɔl guɔ arëët, awën ë kë cï thaa 1 wo cï ke nyuɔɔc wo cï jam. Go ya kɔ̈ŋ en jɔt rɔt nhial raan ë cɔl Wëi, Ayuel Weekend yic. Ye kɔ̈ŋ en wïï maar. Go wo jɔ riin ë ke bï rɔt looi ke kɔc kuɔ. Ke yen wo mɔc aya, wo jam wo nyin akuc diɔ̈ɔ̈k. Kɔ̈k rɔt jɔ jam nhial raan ë jɔl buk. Awun ke luɛɛl, we nyin ŋö rɔt looi cï kiɛ, ye deŋ ë cï jɔt. Kɔc Ayuel Weekend lɔ ku kɛn yic ku lueel rɔt looi cï kiɛ, adiën dhɔl ku cï jɔt deŋ. Go jɔl a lueel ku ya, adiën, adiën ëbɛ̈n ke cï miɔɔc du ku bɛ̈n ke cï thaa 1. Go piny jɔ rac tui, jɔ bɛ̈n tui dïït, aye rou rou Ayuel Weekend lɔ. Acï jɔ bɛ̈n tëde jɔ tïŋ Barcelona cï nyïï wec. Awun ca tïŋ ë yï riɛl. Guɔ telephone kuany, aca niɔp, aca guɔ telephone kuany. Ku lɛ̈k lo, ye lueel cï man Ayuel, man Agɛ̈i Liëk. Ku lɛ̈k, guɔ lël Ayuel jiëëku. Ku yök kuany nyan ɣöt acï ke ben nyïï, de ke ben lueel ku raan man raan ë man Agɛ̈i Liëk. Ɣöt kuany nyan yen ka de jiëëku. Yen a, adek cï rɔt looi wään, wëu wään cï tïŋ an, adɔm wëu wään looi tëdɛn acɔl röt thambo. Guɔ kë cï 50,000 aya ke dɔm pɛɛi. Ka cä 50,000 jɔ dɔm. Ka cï 50 acä bɛ yuɔɔk ë kuany. De kɔc aa tïŋ ke bɔ̈ Nakuru wën, de kɔc kɔ̈k ke cä yuɔɔk. Jiëëŋ raan rin ke raan dɔm wëu. Ë raan yup ku luelkï tɔ̈i kääc. Mama cï piɔ̈u acï nɔ̈k wën, de kë bï rɔt kuany 50,000. Wën cï rin ë mär. Ye kɔc ke 50 aa röt bɛ dhiël tɛ̈ɛ̈n. Kɔc ke 50 aa röt bɛ dhiël jɔ raan tök, nyan tök tueŋ yen jɔ kɔn bɛ̈n. Buk lueel yïn James yen käŋ aa thaar rac arëët. Wala yök, go lueel mɛnh paan ade rum ke thok wan ke thok cin dït yïn. Go lueel mɛnh paan rum thok cin dït yïn ke thok, ke rum ke thok wan go lueel. Alueel ë rɛ̈ɛ̈r kë nyuɔɔth ya nyin ke diäk ke ŋot ke cin thok dït yïn. Wala mɛnh ka yök ë bɛ man ade rum kɔ̈k bïk dït yïn ku atök bïk ade rum ke 30 yök. Kënë kɔc ilac, ku lɔ kɔc ilac, an, akɔn rɔt lip thiërdhiäk, ku ale raan ke dhok dït dït. Wuk ke cak dɔm bän ke ilac, ku ke rɔt looi ilac, aguɔ dhok cï dït dït. Go lueel ë yen acïn bä looi, go jäl. Ai, thaŋ thiin jam nɔm liŋ ŋa, ŋa bä raan dɛ̈ ŋut ku thok. Ago jɔŋdɛn ë jɔ dɔ̈ nɔm. Buk lueel James, go le, ku luk ke cɔɔr rɔt maan aköl. Buk ke dɛ̈ mucakil ë tiŋ ë paan. Kë cï rɔt looi baai kɔ̈k thiöök thok bɔ̈, wën ë ŋö? Wën ë tik arɛ̈m muk, jï wo tëë, jï wo tëë, awën ë riääk piɔ̈u guɔ aa ATM ë liëk. Ku tik riääk tik piɔ̈u guɔ aa ATM ë liëk. Ku wok ë baai atɔ̈ ATM yic. Luelkï bä ɣɛn ë baai bɛ dhɛ̈ɛ̈r, bï cä dït ke thiöök dhic agɔl baai la cuat piny, ku alëkï bä looi, ku wok kiɛ̈n aa liaar ë. Akë bä looi, tiŋ pan dun yak ca rɛn sitting room ic duɔ̈k bɛ̈n, dhal aciɛɛr bï kɔn bɛ̈n tënë kɔc. Yen ë tiam ë bɛ̈n, yak ca rɛn sitting ic duɔ̈k cak, eh? Bɛ̈n duɔ̈k cak tëdäŋ, yak rɛn nïn ke diäk sitting ic ë tiam ë thuk. Man ë tiam ë cï luui da jɛ muc kɔc ke sai. Thank you so much. Thank you very much. Yen cï lɔ rot, dhaman acï thok, wan akut, thank you, wan akut. Diöörë ka wïc arëët riäk yic, kë gɛ̈k rɔt ma akɔ̈l ëbɛ̈n. Diöörë ka wïc riäk yic, bï ŋic ya tɔ̈ yic. Diäk ke rɔt nyuc kursi tueŋ, lek ke thïn. Ke nyan malë, yen akï rɛ̈k yic, ayï diöörë raan cuai bï në Kenya. Ayï lɔ kɔc kɔ̈k buk ke cïn. Lek ke thïn, ku le nyan malë, arëk thiin anɔŋ puɔ̈t puɔ̈t cï rɔt tääu acök ë nïn kë. Ee kë cä kueth. Go nyam lueel, man de cä jɔ lɔ yï cök, ade däŋ cï rɔt tääu acök wään. Guɔ cam cïn aröp panden thiëëu thok. Eh? Lueel cam këdï cïn apɛi panden thiëëu thok, ë lɔ kem cï man alɔ bï kat. Ee kë duɔɔn anɔŋ puɔ̈t puɔ̈t ë thok, bï në puɔ̈t ë. Thank you very much. Thank you, thank you, great comedian. Guɔ rɔt päl piny, guɔ rɔt päl piny. Ade rɔt ë dɔɔr amath, ku le däŋ. Tiɛŋkï dɛ̈ŋ anɔŋ bï ŋic nu ë dɔn. Ku yen an, de kë dhiëëth an, thith amääth, ka tïŋ kë Kenya kuany kuany. Lueel dɛ̈ŋ anɔŋ bï ŋic nu ë dɔn, ku rɔt päl piny. Rɔt päl piny acï jam. Jɔ ŋoot ke lɔ tueŋ, aa kɔ̈k jɔ dhiaat tën. Lueel riän ë yöŋ ë mac ëlë. Yen aca jɔ tuöt guɔ̈k tën, awun riän jɔ lɔ kɔ̈c. Ke yen thok en ka. Thok aye diɔ̈ɔ̈k, ka jɔ guik. Ɣok jɔ kɔc lɔ të ye wur kɔ̈k. Ɣok lueel, "Bring my money." Ke thëlë kuïn ka English, aku yöök apath. Eh? Yöök apath ku English jɔ very short. Ɣok jɔ le, "Bring my money." Nyan tök go lueel ye lueel dï. Go le, "Dï thïn, money yen adï piny, ku dɛ̈ŋ ye lueel bring, aca ye kuïn." Thank you so much. God bless, God bless, God bless, God bless. Great comedian. Thank you very much. Thank you. Yo.